Ar sebe ba khe. Bahus bahus balang ha. Dola eran ksa hilu dai blai kha. Ode do thodu kho jiro ya ba. Mai hor da sari hala go ili, ili tara sade. Rikha. Good morning, juthai. Skala, uli ne phai kha, Dimasa blog jang nisine, jini Dimasa ni dangthai sithai khe ang phunumane khlai jini Dimasa blog phai ba. All Dimasa dangthai sithai laiya, mane, na, na, sima do. Hajira erao ja, hajira erao la jing hagong erao thar kha gabang thar maya. Ore jing hagong erao hajira erao thar kha thar maya. Ode bani khlai, bedehe mai hor re, bedehe mai nao re, bukhe ang phunumane dini ang phai ba, ang doha, emu bra nulai phai ba. Miya bo phai ba, ejin hajo phai ba. Samle haba gar ba lama ha. Phrai husung husung mogu sarung mani, bura la jing malai khe yawai sebe menang du, jing mai na khosama odebani, obani ang phrongma, dadonya ade ang rok siri nang, se phaiba phrongma ang mogu sarok se phaiba, skema mogu sal ha phaiya kha, mlai khade jing mai na khoma, ode he, malai khade tana horma, uli slaiba, odebani khlai ang bo pokha, ai, iliba ning, phinsai de video slama nang re, borada, mai horba khe, mus khalo video slama kho, ul borada dini, ang mai horba khe, bide mai hore, bide mai bar sabre, bukhe ang phunumane, uli ning dini nisine video phai ba. Video last stage na dong, video gida ang jidu, na. Bukhe ang dini phunu nang. Ode he, ibu mai, gabang jasi bangya, era ha, bili ria besarang skade, bili skade, era ha, skala gabang semu tupamu, skabo do, raindau, raindau, judau, judau. Kisa hada jakha, ode he ibu bo skala wakhona mamu, skabo jing miya ha, gini jing kisa na wakha, ode bani, dini khe, pastor sajon jang na hama ode he. Duha la phasla ang hojol sin kho, odehe ang bu phrong ne makham buji kho. Duha nulai ang phrong makham lam khase, makham mai jima, ode buni yahona se, haba songma. Khela olini goro lai phin bunong, malai sobai thari, ang makham jilai bani yahona. Ola nulai ang phrong phairok sobai thar kha, era hosi, era bu dong, ejang de bu dong, ejang bu dong, to sobai thar lengkura saling saidu. Khisa dong khaning, saling lai khaning, kero de haba songma kha. Khela oba gorom phinang, haba songba ha. Dola haba songkha. Dola haba songsai kha sira dangsai ju doha. Din sabala bre ha jaudu. Buja romla go, mane obe khala sam la la ju aro nangdu. Khatam. Ibu khe jimbai na bai langya. Ke, blai rima. Blai rima na. Bura la bidi bodo. Bura la na jirma mugung jirma bola du mu rang giri. Matai, ang de ning hining bisas khlai ladu. Posta ma sirang huya na matai. Dola hanjar khamba kha, odebani hanjar khamba bo likhlai ma nang re, nangdu, sade tara. Ine masi siri ama, ode bokhla masi sabo, magin sa matham sabo berai giri, sade. Ode dingbo nangdu tara. Ode ojang phuna bo nang, do hale breng jera buthu, naji gaja khe hale breng du. Naji hale breng ma? Phanthao miya bere. Ode? Sbaithai. Ora miya bere. Wasi bo dong, wasi bo dong. Ode he. Phanthao dong. Ejin phanthao. Phanthao si berang ma? Phanthao gin. Phanthao tham. Ode era mosa gathang. Hal si berang do. De, de, de. Sempra dong khlari cholom se. De, de, de. Dola makham jiba kha, ibo hamlai jakha, phanthao, miya, ode sbaithai, maising sbai, ode ulining ibo jakha, tara jang mugong basa, mai habachi, bukhe sakni stama ba. Bede ade, hamlai thokon thoya. Thola du. Thola du na? Acha, acha. Kare glak glak simu, tode jibani khrip bo bukhuban jaha, khrip khrip naising naising jidai dadu. Duha test ya nang yala. Mong du si, kisa guring phanang. Miya klep si ding phanang. Khing khathai. Murti tasting ha ko. Hawa, hawa, han, han. Sang kejak, ada khas apa? Naolaikha, odehe mai naolaiba ni yahon na, sgang ha mai rama ne, mai dusi laikhe, bede khaire, ning phuna sang kamra. Daglai bain jara, dabai khle bain kon. De khaire. Siri, bunga, do, sini. Ajaib, bawa. Ko, lim sudiama. Bas. Dah. Mai de bangsa lakha. Bura bo hangsi se basao dia. Mai de bo se basao dia. Rejang go. Mai jang bura mil laju. Sala, jini mai de, mai na ko bidu laju sini, ulin dana, dana ulin. Brai brai le, ulin horba ha, seba ulin. Phunu manang. Ya hora thukha, ulin nukha lai bajang phai bukha, ephre aning. Mai bar seba sen skang ha. Ibu khe rukha ma khepsa khe, dang ba lagu mu dula kha mu, skha mu rukha mu jabukha. Tora hale bara raya bani, koli muthare. Era mai habya mani sabari. Manang manang alai skala hakil selebre mo skab jela hathor le pha bani go lai de maika tripal ke go liya na da hale bana ya mus na ya to gibin mus khusi kiri kha. Seba san skala ha phas sa grode bai do ha rijau sa da. Jaugatham jausa ha, ode dore mai saima, boni ona sangkhon jang lining mai sepma. Elage sere, mai bar sepba. Dua langa sin la lisi sama ode dua kenu bai bai langma sade. Thank you sukana. Thank you horo ra. Mai baba asana saya bede. Asa sikin giri. Giri na. Nina bede aga. Ani bai dua. Bai dua na. Bai. Dua la. Mai bar sebe ba ke. Bakhus bakhus balang kha. Dore riska bai baya balang kha bani. Bai thagin phura ja kha bani. Riska kho. Bosta khasiba kho. Mai phuli maham thang lai kha. Theng bri theng bri hausa baba. Krauda bunga bani phinsa bai balang ma sabde. Risba ni khusi khusi sku pia kha. Wani. Ile mai baba risba khan da. Nisi khasau sporo da. Night mask lai khaira khala. Hala nang mo. Ho risbe. Longrai khe baba lai se. Hai. Duala. Hanjar ne maham jilai dada uli ning hai phin bukha. Ska maham jasa pingin. Gua maham jasa pingin ude tlai ba. Omani to pingin sabai nang. Hoi. Hi ha. Hoi. Hi ha. Hoi. Hi ha. Ho. Hi ha. Ho. Hi ha. Ho. Hi ha. Hoi. Hi ha. Hoi ha. Ebla raoba ne. Lang hok phaiba kho. Kamsaran jigire. Hirkha. Mai bansi mos tung je ebda. Hey. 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 Phrang ni phrang. Gejer maokha, odehe airport gar labba sode, gari hor ama odehe. Blain sode si gari khe phrang labba labkha, sikabo sika phinsi phaiba na, wadu hamya da. Langphe thabo bani dore wadu, nuam phrang nung, wadu phaba. Odehe ang la ili mai la hor yaba lokho bani, hor yaba lokho bani, ili mai sakila, mai sala bani, ristong mai jukla, sa jana hor khamu sikabo, mai sakila, ili gajang gajang hor yaba lokho bani, blain blain kha, miri miri gothar kha, bosta jang hor bani, obani, ai, phinsi mung gar langnai nang bodo da, gar langnai bai sede. Do phinsi ha gar lang phudis kede, gar lang phudis kede, ar lining phir aphi mo gar jang ning. Sekala bahasa ikha ang khabara nang. Orin scooty jamai horba. Rikho! Oi! Amle kho, amo khaba blai jikha. Khusi jaram tu jaya si, bai. Sekala ang bolin baba. Dua bo gari khe muske asama gire. Phaiban de soikha magen bo, scooty ni bo soikha, bike ni bo soikha, soiba de. Bo, lama gejak lai kha hok lai bo de. So musi jao, gari bo musa ya, musa ya jao de. Sekala dola last finishing lai man phaiba khe bo. Jingini la soi goro kha, tau de phaiba ni, ode dua era bo lising mai sa baya ha, ode mai jibo, jing do bosa wa thang lang ma, ode bosa ma si bosa, simi bosa thang lang sima. Sabde. Jing mai la khe jang la 15, odehe thengtham jalaikha. Bisale 16 jamane theng step suya ha. Odehe duha lamai spe khumon jina mai jon phunai ha. Obani mainu malung bagi phun babo mo sebo mainu malung bagi la phunai ha. Odebani khlaihi jing video khlai era ning sama makha olin korom phena olin ning yahona. Nisi agar ibu video kham jadu sen like khlai, ode channel first fashion mas channel subscribe khlai, odehe Facebook kham bo first mission mas like khlai, ode share, ode follow khlai makhe double like. Sekala olin korom phena gibin video ha. Bye bye.